Na ĩndĩ no ngwenda nĩkũlye nĩ kenda wĩse kwĩthĩwa nĩwatũsomea anana ala angĩ mekwĩthwa matetheanĩsye ũndũnĩ ũũ, nĩmo metawa ata, nĩ kenda wĩse kwĩthĩwa namo mashambiki me aware. Karibu sana, mũndũ wĩ chairman, wambe ũtũtwaa through kĩndũnĩ kĩĩ ũndũ vailye. Mũvea. Kwa masyĩtwa ndĩtawa Willy Lombe. Kana Ngũmbaũ. Kana Chebukati. Kana Wasyũkĩle. Chebukati. Ĩĩ. Wasyũkĩle. Ĩndĩ masindano aa tũsindanĩthasya, ma last year twakũniwe nesa. Kaĩ wasinda. Na yu twĩũkũna ngĩ mwaka ũũ. Ĩĩ. Na kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa kĩla waweta. Ĩĩ. Nenda namba ũsoma nzamelo officially. Ĩĩ. Ũmĩnengete mwana wa kũtongoesya ũnyuvani wa mwaka ũũ. Nĩkenda sya kwĩthĩa nĩtwasinda, nĩtwakwata mũsindi ũla waĩlĩte. Ĩĩ. Ĩndĩ chairman ninya Willy Ngũmbaũ. Ĩndĩ vena Kaslim Recho, ũla wĩthĩawa nĩ mũtangazi vano. Nĩ CEO executive. Ũsu ũtongoesye upande wa silikalĩ yu asyũkĩle. Ĩĩ, vena Joy Mwende, ũsu nake nĩ civil society. Ĩĩ. Ũsu atongoesye ningĩ mavata ma aini, wĩthĩe mwini ndananyamaaswa kana alea ũkwata haki nthĩnĩ wa masindano aa. Vena Justus Kilonzo, mwana wa ũsu pastor. Mwana wa pastor. Ũsu nake nĩ clergy. Ũsu no ũkatũvoya. Mboya syĩvo wĩsĩ masindano matambĩĩe. Mboya wĩthĩe kĩndũ kĩendete na mboya. Ĩĩ, ũsu no ũkethĩa ningĩ etũvoya. Na vena Dominic Katese. Ũsu nake nĩ opposition. Nĩ opposition. Ũla ũkethĩa ningĩ asyaĩsye, wĩthĩe silikalĩ ndĩna, ĩĩ, tumia, wĩthĩe silikalĩ syĩndũ ikũnĩtwe nesa. Na ningĩ nenda tũthi o direct nĩsomea mashambiki aini ala meyandĩkĩthĩtye, ĩĩ, nthĩnĩ wa link ĩla twatũmie matukũ 24 mweinĩ wa mũonza. Ĩĩ, katika link isu. Ĩĩ, nĩtwatũmie link, na nĩtwaletye nĩtũtũma link. Na wathi live watangasa. Na twapost link katika Facebook. Aini meyandĩkĩthye. Ĩĩ. Mwini wayandĩkĩthasya ndasakwa nĩ mashambiki. Na kwĩyandĩkĩthya. Kwĩna maanĩasya kana nũlika nyaũnĩ. Mathaũnĩ. Katika mathaũ. Yu tũnendaa wĩse kwĩthĩa nĩwayandĩkĩthya, nĩwonethya interest. Na nĩnendaa tũthiwa kwa mĩtũkĩ, kwĩthĩa nasoma aini ala meyandĩkĩthĩtye. Nĩkenda nĩthi o next, nĩwete ala matanayandĩkĩthya katika system. Nũndũ nene system tũnasovetye. Manayandĩkĩthasya katika Facebook, angĩ matũmanĩa WhatsApp. Na nĩnĩsĩ vena aini ala matena, kwĩ ala matena mũtandao, matena mũtandao, mena simu ya, isu namo nĩtũmanenge matukũ ala makũka kwĩyandĩkĩthya. After nasoma masyĩtwa ano, nĩsoma ĩsyĩtwa ya mwene mbandi ĩla official ĩla yĩ kĩvandenĩ. Na vala umĩte. Na mbandi yake, na vala umĩte, o kwa mĩtũkĩ. Nĩkenda ũsa kwĩthĩa ningĩ nĩmayĩw'a, na nĩmarecogniziwa. Ĩndĩ mwini number one etawa Ndito Mũtũa, ikundi yake ĩtawa Kĩsũna Boys Band, kuma Kĩsũna, Kitui. Mwini number three, two, etawa Kaũsembe, kana Kĩvaa Boys Band, kuma Kĩvaa, nĩkwatĩsye Masakũ. Vena Mũsomolo, Mũsomolo Expo Band, ĩsu nĩyo band yake, kuma kwa Sikũ, Kitui. Vena Kĩtũnũsi, Chemole Boys Band, no yandĩkĩthĩtye, kuma Chemole, Makueni. Vena Nduva Mũtiso, Kutesa Boys Band, kuma Ndalanĩ, Yatta, Machakos. Vena mũndũ nũkwĩtwa Kĩseli Mwene, ĩkundi yake ĩtawa Kĩsovo Boys Band, kuma Mũmbũnĩ, Kitui. Vena Gerard Mũtĩsya, kuma Mĩamanĩ. Mĩamanĩ, Mĩamanĩ. Ĩtwa nĩ Kaiti, Makueni. Ĩndĩ vena mwini namba kenda, etwa Onesimus Mũthũsi, kuma Kyamatũ Boys Band. Kyamatũ nĩkwatĩsye Kitui. Vena Kasamba Mwonja mwene. Kasamba Mwonja, Mwonja, oh, Kasamba, ĩĩ, Mwonja. Ikundi yake ĩtwa Mũkameni Boys Band. Ĩsu yumĩte Masinga, Machakos. Vena Kaloiko. Ĩndĩ ĩkundi yake ĩtwa Mbuvo Super Band, kuma Mbuvo, Makueni. Vena mwini namba 12, Kapop Star. Kapop Master. Kapop Master, oh, Kapop, ĩĩ, Master. Ĩkundi yake ĩtwa Mĩsewani Boys Band, kuma Mĩsewani, Masinga, Machakos. Vena Josephat Wambua, ĩkundi yake ĩtwa Ikombe Boys Band, kuma Ikombe, Yatta. Vena mũndũ nũkwĩtwa James Katuta, ĩndĩ ĩkundi yake ĩtwa Mĩgwani Boys Band, kuma Mĩgwani, Kitui. Vena James Kĩsilo, kuma mbandi yake ĩtwa Mũtũlũ Boys Band, ĩsu yumĩte kũũya Ikutha, Kitui South, naku Kitui County. Vena mũndũ nũkwĩtwa Fidelis Muli, Ngokolani Boys Band, na ikundi yake kuma Kĩnyambũ, Makueni. Vena John Kĩthiku, Kake Boys Band. Nĩkwatĩ ũsu nĩ ũla mwene ũla wathi wa Mates, ũla ũla mĩvango ya kando. Kuma Kalesi, Mwingi. Mwingi East. Nĩkwatĩ kũu nĩ Kitui. Vena mũndũ ũnũkwĩtwa Dennis Mbuvi. Ikundi yake ĩtwa Mavindu Boys Band, kuma Mavindu, Mbooni. Vena mũndũ ũnũkwĩtwa Danny the Lover Boy. Ikundi yake ĩtwa Sovia Ra, kuma Kĩthendu, Yatta, Machakos. Vena mũndũ ũnũkwĩtwa Danny. Mwini namba 20 etwa Kevo Bravo. Kevo Bravo. Kenya Stars Band. Ũsu vaa andĩkĩte location yake Nairobi. Nairobi. Hai. Ku Nairobi kwĩ band? Kwĩ band. Band vaa nĩ mbingĩ. Vena Savuni Mwene, kuma Mbusiani Exceptional. Ĩsu nĩ ĩkundi yake, umĩte Mbusiani, Kitui Central. Vena mwini ũngĩ ũyandĩkĩthĩtye. Lilikana mwĩthukĩĩsya, aini ana ala meyandĩkĩthĩtye mekwenda, mena wendi wa kũlika nthĩnĩ wa ĩthaũ, ĩthaũ ĩno. Lakini mashambiki nĩ masakũĩte. Ti masakũe mo. Yu mo nĩ meyandĩkĩthĩtye. Ĩkwona nĩ mena wendi. Mena wendi. Na makanengana kũla maumĩte. Ĩĩ, lakini mena mbovi kelingilya ya ũlikanyoni masindanonĩ. Right? Then Mbatũ Imwene, ũsu nĩ mwini wa 22, kuma Ũtũngũnĩ Ra, Matũũ Yatta. Then Alice Kisilo, Mathuki Stars. Wow. Sisters. Sisters, Mathuki Sisters. Ĩtwa kwana mũndũ mũka. Mũndũ mũka evo. Kuma Mathuki Mwingi. Kitui. Na Mwingi vena ini. Haya, vena nambopote kidogo, nĩ vave 24. Oitene 24. Sheldon Mwalimu, Ngaani Ikuse Boys Band, Ngaani Ikuse Boys Band, kuma Nũũ Mwingi. Kuma, kwĩna mũndũ ũnũkwĩtwa Kalovya Mwene, We. Yembondo Orchestra. Orchestra. Ai. Kuma Kavuvu, Kavuvu, Mbitini. Mbitini Makueni. Aya, vena mũndũ ũkwĩtwa Nicholas Kĩvatũ, bandi yake ĩtwa Chambatia Boys Band, kuma Kĩthiolo. Kĩthiolo. Vena Kilovoto Boys, Kilovoto. Ya Kutesa. Ya Kutesa original. Ndawetete location. Vena Musimi Soja. Isu ĩ Thana Nzau. Thana Nzau Boys Band, kuma Ngutani. Ngutani. Nĩkwatana kuma Mwingi Kitui. Vena mũndũ kwĩtwa Isaac Charles, ũsu ĩkundi yake ĩtwa Membau Ra Boys. Nĩkwatĩ wayandĩkĩtwe kuma Kamũtei Ikũtha. Kũu nĩ Kitui. Vena mũndũ kwĩtwa Braton, kana Sundusu. Sundusu. Bandi yake ĩtwa Yathui Fire Station. Station. Wa Mũnyũ Mwala. Vena mũndũ kwĩtwa Mwaniki, kana Mũsakati. Mũsakati. Bandi yake ĩtwa Sayona Boys Band. We. Kuma Changala. Changala, Kalama Masaku. Kalama Masaku. Vena Dominic Mwene Nzanzo, bandi yake ĩtwa Clinic Boys Band, kuma Clinic Mwingi West. Vena mũndũ kwĩtwa Samuel Mouo, bandi yake ĩtwa Kimuni Boys Band, kuma Kimuni Yatta. Yatta. Vena Solomon Kilonzi, bandi yake ĩtwa Kasingano. Ndunzuke. Ndunzuke. Kuma Kathangi Kitui. Kuma Kathangi Kitui. We. Lakini mwekali wa Kathanga itatu. Vena Anthony Wambua, bandi yake ĩtwa Kenyatta Sure Bet Official, kuma Yatta Kenyatta. Vena Kamũthaisu Mwene, bandi yake ĩtwa Mũtanda Unique Band, kuma Mũmonĩ, Mwingi North. Vena bandi ĩkwĩtwa Chumwani Ra Kititu Boys Band, yumĩte Kalasa, Kĩvaũnĩ. Kĩvaũnĩ. Vena bandi ĩkwĩtwa Rafael, vena mwana ũkwĩtwa Rafael Mũthama, ĩkundi yake ĩtawa Kathae Boys Band, kuma Masinga. Vena Jeremia Savari, Mũthei, ĩkundi, Boys. Yake ĩtawa Mũthei Boys Band, kuma Mwala sub county. Isu na ini 40. Isu nĩ 40. Ĩĩ, nĩ 40 ala meyandĩkĩthĩtye nthĩnĩ wa system ĩla twĩ nayo. But isu nĩ ini ala me matonya ũlika mĩtandaonĩ. Makeka alĩ. Ĩĩ, na akainda kwanasya no tũnakasetĩte. Twendaa kũmanya kana ini mavikĩte standard ya mũno mũno kũlika digital. Kũlika digital. Kũu namba isu nĩ nzeo mũno. Namba isu nĩ nzeo ya ini mesi ya digital. Ini mesi digital. Nũndũ nĩ link, wĩthĩe wĩna document sya kũedit, wĩyandĩkĩthye. Kwĩmaanisya ini maitũ maendee naĩ. Yu kĩndũ kĩla kĩngĩ next tũkwenda kũ announce nĩ aini ala matoma kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa system ĩno tũnasovetye. Ve aini mena kĩnengo, na aini matoma kũna wathi nesa, but maena smartphone. Asu namo tĩmanenga mĩthenya ĩlĩ ya kwĩyandĩkĩthya. Ũnĩ na ũke. Okay. That is Wednesday and Thursday. Kwa mwini aketha, we mwini ta mũndũ mwene. Ĩĩ, ta mwini ta mũndũ. Mwini, you apart from, okay, nũndũ nĩnewie masya, mũno mũno vyũ mwini mũkenda mũitala ũla wa propose wa na andũ aingĩ. Ĩĩ, ũla wa propose. Lakini we mwini ta mũndũ, we ambe kwĩyandĩkĩthya. Tone kana wĩna wendi. Ĩĩ, kana wĩna wendi. Nĩkenda yũĩ nĩ kuma vu mbandi ila ingĩ si usapoti. Ĩĩ. Wĩthĩe unit artist ya mũndũ ũla, mashabiki ma usapoti wĩthĩe tatala, emba nĩ, twase for example, yathiwe kana Sayona Boys Band. Wambe kwasya we, vu wĩtawa mwani, ki na mbandi yaku nĩ Sayona. Ĩĩ. Kwa page ya Athiani. Ya Athiani. Ĩĩ. Ũmake sure ningĩ weta mwini ta mwini wa makwĩyĩnĩ. Nĩ wa follow page ya Athiani. Link sũkaa vau. Na ĩndĩ na mashabiki mashabiki maku namo. Mai follow page ya Na Athiani. Follow page ya Athiani. Kuni vakuri kuneawa. Ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe makakũnea. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ ũseo mwini akethĩa na page. Ĩĩ. Kwambĩa ũnĩ na ũke, tũkosa kura sya simuni na sya Facebook. Na sya Facebook. Ini makakũna simu yayandĩkĩthya. Ĩĩ. Nye nĩtwa mwini fulani fulani. Kana ũshambiki no wa propose mwini fulani. Na shambiki na kai propose ase Nĩtwa mwini fulani. Nendo nza kuye mbandi ĩtwa Clinic Boys. Ĩĩ, Clinic Boys. Isu ikaandĩkwa. Ũkaandĩka. Ũngĩ akakũna akasio Clinic ũsu na wengwenda. Ĩĩ. Ũngĩ akasio nende ngi ũũ. Ũnĩ na ũke. Ũnĩ na ũke. Tũkosa both Facebook na on calls. Ĩĩ. Makaũna simu vaa nĩkwatũ kamanenga namba. Nĩkenda ũze kwĩa ningĩ ini yonthe. Ĩndĩ nĩmethĩa me covered. Na ningĩ kwananĩsya na kalenda, nĩsĩ no amasomee kalenda. Ĩĩ. Ĩndĩ twĩthĩa twende on, twĩthĩa twĩ matukunĩ nesa. Ĩĩ. Nũndũ nĩkwatĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, twĩna press. Ĩĩ. Twĩna press, president ũkethĩa ũkĩka mũthenyanĩ wa ũnĩ, matukũ 14. Na nĩkwatĩ nĩ kĩndũ kĩla twaweta vaa. Ĩĩ, nĩkyo vala ningĩ mashabiki makanengwa mana, ona mo manominate ini vaya katika page. Katika page. Then from there, tũmũvu ningĩ nĩ Wednesday ĩngĩ. Ĩndĩ nĩvo tĩkamata vikala kethĩa kyendee. Kĩla kĩkemba kĩendee. Ĩĩ. Thank you so much, mũndũ Willy Lombe, kana Chairman wa Syũkĩle Electoral Body, kana ĩndĩ ĩla tũmĩtaa ABC ya Syũkĩle. Nĩkwatĩ maũndũ masiona, nĩkwatĩ shambiki nĩwethĩvia kĩla kĩendee. Ĩĩ. Sote mũwishile sana mũno vyũ vamwe na timu waku, Commissioner Selangi. Na pia umea nĩ shukrani sana mũno vyũ nũndũ wa kũkwata sirikali ya Syũkĩle kwoko, nĩkenda wĩsĩlia kĩndũ kĩĩ twafanikisha nĩ kwĩthĩwa kĩndũ kya mũthemba ũũ kĩsotonyeka nĩ mũndũ ũmwe. Ĩkyo kĩthĩa kĩvinya. Kĩvinya, na ningĩ nenyu nĩmũkwĩka nesa na nĩkwatĩa, ĩndĩ nĩmũsisya wĩsĩ kĩthĩa kĩla mũndũ nĩwaũngamĩa haki ya kĩla mwini. Ĩĩ. Ti onthe matonya kwĩthĩa aini asu nĩ 40 na maĩsa Ĩĩ, nĩ kũkoma 40, nĩ na onthe maĩsa ĩthĩa. Na of course, nũndũ nĩwĩsĩ ndikasa kuona namba ya aini 20. Wewe yu wĩntha watata kwamba kũsoma, vu ambaye kana mbakũtavya kĩndũ kĩmwe mwĩthukĩĩsya na wĩsĩ wĩ mwini na wewe wasoma. Wele mbothi tungia Ngai mũvea. Mwathi masoma. Akuya mbosoma kwa Athiani. Oko Soma soma. Ngwe Chebukati yasoma zito yako. Na Chebukati ni wongo soma zito yako. Unacheza, unacheza. Au. Yuke langu vya mashambiki na matukwate kwoko. Ndino wa masindano ano. Kabisa. Na ende be mwino ibu to ine kwaku. Uyu weta. We mutavia. Umwe masindano mende. Na ivu uithi vu kwa page ya Athiani umu propose. Unekana zito. Ti lazima ukamunenge mbeza akathi record. But ilo wa mutethesia alika masindano. Yes. Mwamũkĩlya vana. Na wathi vu kwa page ya Athiani wasya syĩtwa yake, ĩlike ũthaũ. Nĩ nini? Nĩ wa mũndũ wĩna wa ĩtwa support twana. Mwini ũsu ĩtwa mũno. Support mwini ũsu manene So, Mr. President, thank you so much. Asante. Ndwathime mũno. Ĩĩ, mũno. Na mashabiki mende na kwĩthikĩsya kĩndũ kĩĩ kya Syũkĩle Mix. Asante. Na Athiani in general. Yes, na ĩndĩ mayende na yu ndatĩka nĩ nũndũ mindo kĩu kĩendeea ũndĩ kyu kya kũpropose ya ini. Ĩĩ. Tafadhali mwini amba no mbĩthukĩsya kana mũtũi wĩsi wĩtwa nĩ ya mwini. Ambĩĩsya ũteve mashabiki yu ndatĩka nĩ nũ. Mafollow page ya Athiani yu. Ĩĩ, mafollow page. Ũmũnthĩ kũithi ũkya, kũithi ũtwĩka ĩtũvika saa mũonza, Syũkĩle yambĩĩsye. Hĩnda ũvoloie page ya Athiani nĩkenda wĩse kwĩthĩa nũtonya kwĩntha, wĩtha wĩna mwanya wa kũmũpropose vau, katika kĩla twĩntha twamina kũandĩka. Kũũlya asante sana mũno vyũ, ĩĩ. Mũndũ chairman. Asante. Na nĩkwatya maũndũ maendee nesa. Kaĩ